Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдән Наталья. Әрәсән президент Владимир Путина зәрлгәр давх нарт-делкән баһчудын фестивальд Хальмг Таңһч орлцхиг белдҗәнәвидн. «Сириус» федеральн нутг моһа сарла цуг нарт-делкән баһчудыг негдүлҗ, нарт-делкән хамцу үүлдвриг батрулхмн. Иим ик өргн керг-үүлдврмүдт орлцлһн туризмин болн инвестицин болмҗст икдүлҗ, регионар шин эрдмчнриг соньмсулх арһ өгчәнә. Фестивалин талвңд таңһч соньн һәәхүл белдхмн. Энүгәр талдан орн-нутгудын болн регионмудын элчнр хальмгин сойлла болн тууҗла таньлдлхмн гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Эн төрин тускар цааранднь. Элстд нарт-делкән фестивалин волонтермудын инструктаж давв. Волгоградас ирсн дамшлтта экспертнр тренинг давулв. Энүнә йовудт фестивальд көдлх медрл болн чадврин эв-арһс дасч авгдв. Волонтермуд хәрлцәнә ул, командд көдлх болн ямаран нег босчах төрмүд хаһлдг дасч авв. Дәкәд болхла керг-үүлдврт давх һазрин картла волонтермуд таньлдв. Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министерствд селәнә министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваевин һардврт стратегическ сессь давв. Көдлмшт Хальмгин Олна палатын ахлач Батыр Мучаев, Олна Хуралын парламентин депутатнр Михаил Какаев, Григорий Цыбеков, дәкәд болхла энүнд мал бордҗах болн бод малын төл хулдҗах таңһчин селәнә эд-таврин һарһачнр орлцв. Көдлмшин йовудт орлцачнр шишлң махна тохмта бод мал бордлһнд йилһҗ өгчәх шаңһа дөңгин шин эв-арһсин тускар давсн күүндврт орлцв. Дәкәд болхла сессин йовудт отрасльд олзлгдҗах шаңһа дөңгин шинрлтин тускар келгдв. Эн җиләс авн Хальмгин селәнә эдл-ахун министерств селәнә эдл-ахун организацмудла әдл КФХ, тер тоод эврән үүлддг арһлачнриг, дәкәд болхла эврән номин-техническ эс гиҗ сурһулин үүлдврин йовудт селәнә эдл-уш, энүнә түрүн болн дарани промышленн эд-бод келһнә, дәкәд болхла налог на профессиональный доход шишлң алвна янз олзлҗах, эврә эдл-аху бәрҗәх иргнмүдт, номин-сурһулин организацст дөң болх зуралгдҗана. Шаңһа дөң дөрлдәнә авъясар давулгдхмн, субсидь авх улс йилһгдҗ, эднә сән гисн күцәмҗ тоод авгдхмн. Сүүрин орлцачнр иим арһ өгчәх механизм олзллһн таңһчин хазнд орҗах алв икдүлҗәнә. Орлцачнриг шүүҗ авчах болн субсидин кемҗәнә коэффициент өөдлүллһн таңһчин хазнд орҗах алв икдүлҗ, үкрин мах эд-бод келһнә делгрлтд дөң болҗана. Хар Һазра района Нарн Худг поселкд «Цевр усн» федеральн келн улсин «Бәәрн болн балһсна эргндк бәәдл» төсвсәр усар тетклһнә объектин тосхлтын көдлмш төгсв. Подрядчикин келсәр, бооцаһар усна дарлтын 160 кубическ метр бәәшң, 80 кубическ метрин хойр сав, 40 киловатт нарна электростанц углгдв. Ус сордг оборудовань сольгдв, ультрафиолетов шам, хаша кегдв, объектд герл орулгдв. Городовиковскд Западн улусин Башанта поселк немшин фашистнрәс сулдхсн өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүд давв. Западн улус 1942-гч җил немшин фашистнр эзлсмн. СС-ин болн вермахтин салдснр чидл үзүлҗ, деерлкч, баһчудыг тууҗ йовулҗах бәәдлд бәәрн улс сөрлцсмн. Улусин әмтн тәрә хурах, намрин тәрә тәрх, мал туух немшин һардврин зурад харш болсмн. 1943-гч җилин туула сарин 21-лә Западн улусин һазриг немшин фашистнрәс 110-гч салу хальмг кавалерийск дивизин цергчнр болн 51-гч тойгта отрядын партизанмуд сулдхсмн. Городовиковскин әмән өгсн цергчнрин мемориалд Башантаг немшин фашистнрәс сулдхсн өөнд нерәдгдсн митинг болв. Чемидовихнә өрк-бүл зурһан үртә. Эдн Хальмгас Москвад давх өрк-бүлин форумд орлцхмн. ВДНХ-д давҗах «Әрәсә» һәәхүлин йовудт «Родные, любимые» өрк-бүлин форумар өрк-бүлин җил секгдҗәнә. Эн форумд Әрәсән делгрлтд ик тәвц орулсн өрк-бүлмүд, миңһ һар улс орлцхмн. Хальмгас Аршан поселкас зурһан үртә, тавн күүкн, нег көвүтә Чемидовихнә өрк-бүл орлцҗана. Чемидовихнә өрк-бүл балһсна болн таңһчин керг-үүлдврмүдт шунмһаһар орлцна. 2016-гч җил эн өрк-бүл цуг Әрәсән «Җилин өрк-бүл» марһана «Селәнә өрк-бүл» янзд региона девсңгин дииләчнр болсмн. Форумин йовудт цуг өрк-бүлин марһан болхмн, энүнд өрк-бүлин цуг гешүд орлцхмн. Дәкәд болхла форумд үүдәлтин харһлтс, мастер-классмуд, мөрә авх дөрлдән болн нань чигн кесг тоотс давхмн. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар зурһан аюлта йовдл учрв. Энүнд хойр күн әмнәсн хаһцв, долан күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 23 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 1594 шиидвр батлв. «Бичкн Төрскн — Хальмг Таңһч» иим нерәдлһтә төсвиг бахмҗ тематическ халхар олна дөңнлһнә штаб эклҗәнә. Эн төсв региона әмтнә төрскнч делгрлтин төлә хальмг келн улсин туск келврмүдәс болн мастер-классмудас тогтхмн. Региона сойлын ведомствс һәәхүлмүд, презентацмуд, квиз-наадд болн үндсни бичкн һәәхүлмүд давулхмн. «Мини бизнес» региона цутхлңд шин цагин чинртә седвәрмүд тускар стратегическ сессин орлцачнр күүндвр давулв. Эн форумд таңһчин әмтн һурвдад орлцҗана. Энүнд орн-нутгин делгрлтин туст эврә седвәрән медүлх онц арһ өггҗәнә. Дәкәд болхла сән гисн седвәрмүдиг федеральн цутхлң дөңнәд чигн бәәхмн. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, эврә седвәрән эс гиҗ төсвән идея.росконгресс.рф сайтд туула сарин 31 күртл орулҗ болҗана. Седвәрмүд әмтнә җирһл-бәәдлин чинр, экономикин болн бизнесин делгрлт, җирһл-бәәдлин аһу, цифрин шиидврин болн экономикин бәәдл, өөдән чинртә көдлмш болн эрдм-сурһуль, технологин делгрлт, өөдән чинртә орн-нутг долан янзар орулҗ авгдхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.